İki yıllık durgunmaktan sora ekonomika sferasında, angısı oldu koronavirus pandemiyanın hem Ukrainada cengin beterinä, Moldovada insannar taa sık kredit başladılar almaa, nışanêêr ekonomika eksperti Vyaçeslav İoniţa. Bunun önemni sebebi taa faydalı hem taa uygun kredit koşulları hem küçük proţent stavkası. Yaşayannar alêrlar kreditleri ley valütasında. Astăzi, volumul total de credite care sunt oferite. Büün kreditlerin sayısı, angılarını banklar verdilär insannara hem yuridik kurumnara, kurdu yakın 70 milliard ley. Büüyüp sadece bu yılda 5 hem 7 milliarda. Esap alarsaydınız, ilk yılın yarısında bu sayı büüdü iki kat. Yaraştırarsaydık geçän yıllan. Comparativ cu tot anul trecut. Kredit almasının büümesini açıkladı Komratta bulunan finans kurumun bölümünün öndercisi dä. Yaraştırarsaydık geçän yıllan, kredit almasının payı bu yılda büüdü, çünkü insannara deyni kreditlär taa uygun oldular, onnarın payı düştü. Moldovanın Milli Bankı bitki yılın içindä hep küçüldärdi onu. Büünkü günä en efektiv stavka, angısına görä insannar alêrlar krediti zalogsuz, kurdu 10% yılda. Geçän yılda hep o kreditlik koşullarda stavka kurardı 15% yılda. Hep ölä stavkaların küçültmesi belli ediler diil sadece harç, ama ipoteka kreditlarında. Появляется опять интерес у населения. İnsannar başladılar meraklanmaa ipoteka kreditlarınnan da, çünkü bunnar uzun vakıda veriler. Ev satın almak hem düzmäk için yakışêr almaa krediti 25 yıla kadar. Onnarda da stavkalar artık küçülerlär. Büünkü günä onnar bulunêrlar 7-8% aralarında. Где-то в районе 7-8% годовых. Ekspert Vyaçeslav İoniţa nışanêêr, ani proţent stavkaları ileriyä dä dooru taa iiseleceklär. Bu sebep için kreditin alması olacek insannara deyni taa da uygun. Eer beş yıl geeri kreditin ödemesini var nicäydi yaraştırmaa aylenin altı aylık bücet sayısınnan, büün o kurêr sadece üç aylık bücet sayısını. Bu nışanêêr, ani eer biz alarsak büün krediti, olacek taa kolay onu ödemää. Vyaçeslav İoniţa sayêr, ani kreditin proţent stavkası taa iiselecek hem yılın bitkisindä o kuracek 7%-a kadar. Dora İkizli, Sergey Georgiev, Aleksey Gerço, haberlär GRT.